Чолӧм, дона ёртъяс! Я нахожусь в Национальной детской библиотеке имени Самуила Яковлевича Маршака в Республике Коми. Эта библиотека занимается развитием коми культуры, коми языка. Кто это, Костя? Мышь. Мышь. Корова. А на коми как будет мышь? Шыр. Шыр. Да. Ну, это сложно. Тут работает 20 студий для детей, где учат коми языку. Что мы? Учат играть в шахматы, в музыкальные инструменты, ставят сценки и так далее. И еще выпускают много библиографических пособий. В 2020 году библиотека отметила свой юбилей — 85 лет. А в этом году, в 2021, Республика Коми отмечает столетний юбилей. И специально к этому событию библиотека выпустила сборник детских сказок «Менам мойд». В этот сборник вошли сказки детей из Коми Республики, из разных районов, и в том числе из Сыктывкара. И представляете, моя сказка тоже вошла в этот сборник. И теперь ме вуджа коми кыв вылӧ, сы вӧсна мый тані гижӧма ставыс комиӧн. Но мый, кывзӧй. Вужля увса олысь. Важӧнсянь нин висьтавлісны Печора юын чери кыйысьяс, Урбӧжаын пӧ олӧ пудйысь сьӧкыдджык сир. Некодлы на сійӧ киӧ абу волӧма. Петавлас ва веркӧсас, орӧвтас кӧрт черисӧ и бӧр вошӧ. Кывлі, оланіныс ӧксаньыслӧн чукля вужъя ыджыд колода улын. Сэні видзӧ ассьыс озырлунсӧ Елизавета нима сир. А ошйысьнысӧ сылы эм мыйӧн. Кӧть экскурсияӧн мун, быд вож — аспӧлӧс жыр. Отаджык вожас ыджыдджык кыснан, оттӧмджыкас ичӧтджык. Медся торъялана увъяс ӧшалӧны зарниӧн дзирдалысь мича торъяс. Чукӧртліс ӧксаньыс трофейяссӧ уна во чӧж. И уна тор аддзыліс кузя нюжалӧм Печора ю кытшалігӧн. Ӧтчыд шондіа лунӧ катіс пудъя сир Урбӧжаті. Тшӧтш катісны посни кельчияс да сынъяс. Кынӧм сюмалӧм вӧснаыс Енныв корсис ыджыдджык да пӧтӧсаджык чери. И друг ва пыдӧсын вуджӧртіс ыджыд сир. Вомас тыдаліс зарни чери. Елизавета ӧксань гӧгӧрвоис, мый тайӧ сирыс тшӧтш ӧктӧ трофейяс. Зэв окота лоис сылы сёйны сирсӧ да босьтны аслыс зарни кыснансӧ. Елизавета ӧксань кыйӧдіс лӧсялана здуксӧ да кыдз тай кватитас визьсӧ. Но сирыс ачыс кутіс кыскыны пудъя ӧксаньсӧ. Вӧлӧмкӧ, зарни кыснанас кӧрталӧма вугыр кӧв, а кӧвсӧ кыскӧ чери кыйысь. Енныв ӧдва мынтӧдчис коньӧр сирсьыс да кывтіс ю пыдӧсті аслас короминаӧ. Уна кад на Елизавета ӧксаньлысь бурдӧдіс пиньсӧ Печора юын нималана врач Марина Ёді. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Тайӧ небӧгсӧ нимӧдасны гожӧмнас. Верманныд тоже волыны, видзӧдны и лыддьыны. 21 марта библиотека будет проводить свой восьмой поэтический марафон. Мы вас ждём, приходите, читайте свои стихотворения, будьте активными и любите свою родину.